Naaiv yie gorngv yie ganh benx nyungc zeiv hnangv lorqc. Yie sienx gorngv maaih meih mbuo naaiv zungv zoux duqv gauh longx dongh yie zoux jiez daaih wuov. Maaih ziex norm dorngx mbuo zoux duqv gauh longx yie zoux jiez daaih wuov. Maaih ziex norm dorngx yie zoux mv taux, yie piatv yaac maaih nyei. Se gorngv mbuo maaih korv-lienh hnyouv, mbuo ziouc maiv douh ganh duqv longx. Mbuo maiv douh ganh duqv longx. Haiz bueix jienv wuov, njormh yaauc gau, aengx bueix dangh 2-3 ชั่วโมง fai aengx bueix hitv, mv baac mbuo laengz jiez sin aqv. Kouv nyei baac laengz jiez sin aqv, weic bun ganh dauh haih duqv longx. Hnangv meih mbuo daaih naaiv naaiv, yie sienx gorngv maaih deix, weic meih mbuo korv-lienh taux ganh dauh, meih mbuo zorqv meih mbuo nyei zinh nyaanh daaih tengx ganh dauh, bun ninh mbuo haih duqv bieqc wuic. Yiem Meiv Guoqv nyei jiu-baang, Yesu nyei dongh hnyouv gorn maaih 16, 17 norm jiu-baang. Naaiv norm wuic naaiv, yie tong fienx cuotv mbuox yietc zungv jiu-baang mienh gorngv, mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh taux mbuo mienh muoz yiem Janx-Laauv, yiem Janx-Taiv deic. Mbuo oix zuqc maaih buonc fongc horc zinh nyaanh daaih koi naaiv norm wuic bun qangx mienh muoz haih duqv daaih naaiv wuic. Maaih ziex dauh ninh mbuo gengh ndongc wuov njiec qaqv daaih ndongc wuov tengx jienv zornc zinh nyaanh dengv naaiv norm wuic. Yiem m'sieqv dorn ganh ndongc wuov, mv zeiz gorngv ceng, mv zeiz gorngv ceng, gorngv benx nyungc zeiv hnangv. Yiem m'sieqv dorn ninh yaac oix zuqc ndongc wuov nyei zoux oix njunc daaih maaic bun ndongc wuov zoux gong nyei Janx aengx zornc nyaanh. Yie mbuo yaac oix zuqc ndongc wuov zouv gueiv dioux, zouv ga'soiv yiem yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh maaic bun ndongc wuov jiu-baang mienh. Maaih deix cuotv mingh ndongc wuov zoux ganh nyungc gong. Meih zornc deix, yie zornc deix, meih bietv deix, yie bietv deix, aengx mbuox ganh dauh Janx tengx jienv korv-lienh taux mbuo naaiv fingx mienh. Liuz cingx daaih ndongc wuov setv mueiz daaih duqv yienh waanc Meiv Guoqv nyei nyaanh daaih dengv naaiv norm wuic. Hnangv naaic weic korv-lienh mienh nyei hnyouv, mbuo zuqc haih siev duqv mingh zoux aqc nyei dorngx daaih weic bun ganh dauh haih duqv longx. Yie haiz gorngv-fiqv nyei. Yie mbuo yiem wuov bung za'gengh duqv njiec qaqv haic nyei, caux jienv naaiv Taiv deic nyei dongh hnyouv gorn dengv naaiv norm wuic. Mbuo dingc ziangx gorngv 80 doix gu'nguaaic maengx, setv mueiz daaih, mbuo mv duqv gaux 80 doix, daaih mbuo yaac oix zuqc ndortv 80 doix nyei nyaanh. Mv baac mv benx haaix nyungc, gauh longc jienv se yiem naaiv wuic mv deix, mbuo za'gengh dorh Tin-Hungh nyei waac nzuonx mingh hnangv haaix nor longc yiem mbuo nyei maengc, liuz nzuonx mingh aengx dorh mbuo hoqc nyei jauv haih taan bun ganh dauh, naaic benx longc jienv jiex. Naaiv se gorngv taux korv-lienh mienh nyei eix leiz, mbuo haih zoux cuotv yietc nyungc dongh wuov mbuo mv oix zoux, haih aqc bun mbuo, mv baac mbuo oix zuqc siev jienv njiec qaqv zoux nyei nyungc. Maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, mbuo ziouc maaih noic, mbuo yaac maaih hnyouv ndaauv bun doic. Maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv se kungx oix bun longx nyei mienh hnangv. Hnamv duqv gorngv daaih nor, meih korv-lienh wuov dauh mienh naaic, meih mv zeiz ndongc wuov hnaangx sox nzengc daaih bienh ninh bun ninh nyanc. Ninh hnyouv sie nyei ziangh hoc naaic, meih bun ga'naaiv sox ga'naaiv sui ninh, naaic mv zeiz korv-lienh nyei hnyouv. Korv-lienh nyei hnyouv naaic mbuo oix bun longx nyei ninh. Maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv oix zuqc buatc ganh dauh nyei maengc, oix buatc ganh dauh mienh nyei maengc duqv kuh yiem. Yiem mbuo cai-doix gu'nyuoz, se gorngv mbuo maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, mbuo oix bun mbuo cai-doix gauh duqv kuh yiem mbuo. Naaiv yaac gorngv taux benx nyungc ceng, daaih lomh jauv. Yie mbuo bieqc cingx daaih naaic lauh nyei zueiz, zueiz naaic nziex 16, 17 norm ziangh hoc, yie mbuo mingh Zong-Guoqv ndaangc, liuz yiem Zong-Guoqv njiec naaiv, yiem m'sieqv dorn ninh gauh aqc duqv deix njormh. Yie se ndongc wuov njormh siepv nyei, aengx taux ninh njormh ziangh hoc naaic ninh ndongc wuov aqc duqv deix njormh nyei. Nzunc baav yie oix zuqc zoux zong dauh bun ninh nzongc yie, longc qaqv nyei diev jienv ga'nziex mv dongz, mv baac haiz ninh njormh ndo ziangh hoc, zuqc binc ninh loh, qaqv diev diev diev, se gorngv mbuo dongz nor, daaih ninh yaac ndaangc ninh nyie nyei. Zuqc binc ninh ndongc wuov nzongc jienv mbuo, taux ninh nyie daaih ziangh hoc, duqv ninh nyie gaux nor, mbuo sin mbai nzengc mi'aqv. Mv baac yie laengz jiex weic ninh duqv nyei, weic zuqc oix bun ninh duqv njormh longx deix. Naaiv yie gorngv naaiv tov mienh muoz doic gunv bieqc hnyouv gorngv, o, ndongc wuov yie se dunh yunh haic nyei mienh, yie yietc deix yaac mv dunh yunh lorqc, mv baac yie lorz qangx hoqc zoux longx nyei jauv bun taux yie m'sieqv dorn. Ninh yaac fih hnangv nyei hnangv nor zoux, zoux bun yie. Mbuo maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, ziouc maaih hnyouv tengx ganh dauh duqv kuh yiem, tengx ganh dauh maaih orn-lorqc, fai tengx ganh dauh maaih njien-youh hnyouv. Korv-lienh mienh nyei eix leiz hnangv nor. A'jang yie maaih waac-naaic naaic gaax mbuo, korv-lienh nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Yie naaic liuz meih mbuo, ih zanc naaiv yie tengx jienv meih mbuo dau dongh jangx jiex waac-naaic. Mbuo juangc jienv dau jiex waac-naaic. Jiex mingh korv-lienh mienh nyei nyim horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo mouz dauh mienh horpc zuqc maaih korv-lienh mienh nyei nyim. Mbuo horpc zuqc zuangx njiec mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Korv-lienh nyei jauv naaiv mbuo ganh oix zuqc ceix, mbuo ganh oix zuqc mbenc. Mbuo horpc zuqc zuangx njiec hmuangv doic, zuangx njiec fu'jueiv, zuangx njiec mbuo domh mienh. Mbuo maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv naaic, ganh dauh mv zuqc nuqv mbuo, ganh dauh mv zuqc heuc mbuo, ganh dauh mv zuqc paaiv bun mbuo zoux. Mbuo ganh buatc liuz mbuo ziouc ei jienv zoux aqv. Korv-lienh mienh se maiv zeiz kungx longc nzuih gorngv hnangv. Baac hnangv jangx yie gorngv nor, mv zeiz kungx longc nzuih gorngv cuotv daaih hnangv. Mbuo korv-lienh mienh naaic, oix zuqc maaih samx, maaih guaax hnyouv, liuz maaih njiec buoz zaux. Korv-lienh mienh se maiv zeiz kungx longc hnyouv hnamv hnangv. Longc hnyouv hnamv mangc gaax, yie korv-lienh haic wuov dauh loh, yie oix zuqc hnangv nor tengx ninh, hnamv hnamv zien hnoi zien muonz nyei yietc nyungc yaac mv tengx ninh. Hnamv cuotv yie za'eix longx nyei yaac mv dorh mingh bun ninh, ninh yaac mv duqv aqv. Zien korv-lienh se horpc zuqc hinc cuotv yiem gong-bou. Se gorngv mbuo korv-lienh mbuo nyei oix-jueiv, mbuo oix zuqc korv-lienh hinc cuotv yiem gong-bou. Maaih gong-bou ninh maaih ziex yiemc, maaih gong-bou hniev, gong-bou heng. Maaih deix benx la'hnopv deix, maaih deix benx nzengc deix. Mbuo sienx nyei fai mv gunv, yie hiuv yie naaiv yiem Meiv Guoqv maaih ziex dauh die haih dorh duqv gu'nguaaz cuotv seix nyei, mv baac taux yienc suangx beu nyei ziangh hoc ninh yietc dangh buoz yaac mv zuqc ndortv. Ninh nyei buonc gong se kungx bun ninh ziex dorn haih maaih sin, maaih sin daaih yungz duqv gu'nguaaz daaih jorm la'hnopv nzengc nyei jauv. Ninh ziex dorn ganh muoqv nzengc, ninh yietc aax yaac mv njoux, ninh aax yaac mv hluo taux. Hnangv nor naaic benx zien korv-lienh fai? Fai ndau wuov nyei dorh fu'jueiv hlo daaih liuz, mbuo yaac mv njaaux aqv. Zuqc binc auv ganh njaaux, fai auv yaac mv guei mv goux nyei, zuqc binc nqox ganh liuc leiz hnangv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo nyei fu'jueiv ninh oix taaih dauh, ninh oix mangc piex dauh. Se gorngv i hmuangv maiv haih horpc fim dongh eix nyei, bun hnamv, juangc jienv njaaux, juangc jienv zorc, juangc jienv tengx mbuo nyei fu'jueiv. Haaix dauh guaax hnyouv fu'jueiv gauh camv, haaix dauh caux fu'jueiv jiu tong gauh camv, ninh maaih jorm maaih ngaux ziangh hoc mbuo liuc leiz gauh camv. Liuz ninh qiemx zuqc mborqv njaaux nyei ziangh hoc mbuo yaac mborqv njaaux gauh camv. Ninh ndortv hnyouv nyei ziangh hoc mbuo orn hnyouv ninh gauh camv. Se gorngv haaix dauh domh mienh bun fu'jueiv nyei nyungc ziangh hoc gauh camv, fu'jueiv oix taaih wuov dauh, fu'jueiv oix mangc piex ganh dauh. Yie hmuangv gu'nyuoz naaic, ih jaax hnoi mbuo mingh zaah mangc fu'jueiv. Ih jaax hnoi yaac maaih horqc se yiem nyei horngc benx lunx mv baan, yie yaac duqv naaic taux ninh mbuo. Ndortv hnyouv nyei qangx gauh camv fu'jueiv ndortv hnyouv yiem domh mienh daaih. Ih jaax hnoi fu'jueiv gauh camv ndortv hnyouv nyei jauv yiem domh mienh daaih. Weic domh mienh maiv maaih hnyouv korv-lienh taux ninh mbuo, dongh ninh mbuo qiemx tengx nyei ziangh hoc. Weic domh mienh maaih ziex dauh horqc se, yiem yie nyei horqc se gorngv, maaih naanc buangv nzengc sin. Zoux haaix nyungc? Wuov zanc yie die buov yie, yie die yiem yie mv muangx waac, ninh buov yie, naanc buangv nzengc. Fai yie die kaqv yie. Maaih deix longc bouv piqv maengx maengx nyei. Maaih deix fu'jueiv nyiemv daaih noic mv duqv fu'jueiv dingh, mingh gorngv wuov hmei dox jienv ceng meih ndoqv hnutv mbueix njotc njotc nyei. Gorngv fu'jueiv nyei buoz mingh zaax njiec wuov, dem zeiz nyau benx deix wuov nyei jaa-ndaatv nzengc, benx hnangv jai nyei nyiuv nor. Yie zoux gong yiem hungh jaa nyei dorngx, mv deix sic yie buatc camv. Yie yaac zoux gong yiem ninh mbuo saanx nyei dorngx, tengx ninh mbuo gorngv sic. Ziex hnyangx yie yaac buatc mv deix jauv camv. Auv-nqox, meih mborqv yie, yie mborqv meih. Meih zoux doqc yie, zoux doqc meih. Zungv maaih camv. Mba'hnoi haiz mv gaengh lauh naaiv, yie oix zuqc mingh tengx mienh gorngv waac. Ninh wuov nyei mbuangz caux ninh nyei maa-buoc mborqv jaax daaih zorqv nzuqc hngaqv doic, maengx maengx nyei. Aengx mingh taux ndiev saanx mingh gorngv sic, yie yaac oix zuqc mingh tengx ninh mbuo muangx. Se gorngv mbuo maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, mv deix jauv mv zuqc buangh, mv deix sic mv zuqc benx cuotv. Weic mbuo mv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv daaih, mbuo kungx oix douh ganh duqv longx, fanh mbuo duqv kuh yiem, duqv buangv hnyouv aqv gaux aqv. Ga'dauh naaic mbuo mv gunv taux aqv, cingx daaih maaih sic camv jienv daaih. Korv-lienh nyei jauv oix zuqc hinc cuotv yiem jorm-namx nyei jauv, oix zuqc maaih goux baengc nyei jauv. Oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv m'sieqv dorn se gauh mau deix jangc dorn hnangv Ging-Sou gorngv taux nor. Aeqv, deix mbuo oix mangc taux m'sieqv dorn nyei sin-zei, ninh mau nyei dorngx, ndongc haaix yiem haaix dorngx. Korv-lienh nyei jauv hinc cuotv taux longc zinh nyaanh. Longc zinh nyaanh naaiv, maaih deix auv fai nqox, die fai maa, ba'laqc njapv jiex ndaangc mingh, fu'jueiv butv jienv baengc aqv, horpc taux njoux maengc nyei ziangh hoc aqv, dorh ninh mingh ndie-sai biauv zorc aqv, mv baac mv kangv dorngc. Mv kangv dorngc. Maaih dauh m'sieqv dorn ninh nyei mbuox heuc Patty Green. Meiv Guoqv Janx, Patty Green. Green se dongh maeng wuov, Patty se ninh nyei mbuox. Mv dauh m'sieqv dorn, ninh ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc, ninh gengh gatc yaac gatc, zanv yaac zanv, gengh ba'laqc njapv jiex ndaangc zungh mi'aqv. Taux ndon wuov nyei ndongc haaix juangv horpc zuqc mingh, wuov douz daaih jorm deix ganh, ninh yaac maiv kangv bungx douz daaih nzutv tin nzutv deic nyei, nyanc ga'naaiv yaac la'guaih ndon wuov nyei, maaih nyaanh camv gau mv baac nyanc duqv ndon wuov nyei, mv maaih jaax-zinh yietc deix, la'guaih mingh nzaaux njuov daaih nyanc dongh wuov maiv yungz buonv-sin nyei. Ninh hnangv nor gatc gau taux setv mueiz ninh daic nyei ziangh hoc. Daic nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh, Janx oix zuqc mborqv gaengh bieqc mingh, ninh ngaengv gaengh, ninh mbuo mv haiz ninh koi, ninh mbuo ndamc gaengh mbaang bieqc gu'nyuoz mingh mangc, buatc daaih ziangh muangx Patty Green daic mi'aqv. Mingh mangc gu'nguaaic ninh nyei, naaiv biauv hnangv nor, ninh mbuo aengx zoux pang daaih gu'nguaaic aengx maaih nzangv, faaux gu'nguaaic nzangv mingh mangc. Ninh maaih liuz 3 laanv lengh nyaanh, ndui-ndui datc datc nyei yiem wuov. Mv baac ndorm muonz nyanc maaz-maaz, ndorm muonz ndon wuov duqv deix lui-houx huv pei-pei nyei hnangv, matc dongh wuov laengz matc, nzox gau ndon wuov tong nzengc, baac dongh wuov laengz matc daaih, dongh wuov deix lui-houx zuqv ziex hnyangx nyei, dongh deix lui-houx zuqv setv mueiz daaih, daic duqv kouv gau, nyaanh ndui-ndui nyei yiem gu'nguaaic yiem orqc. Maiv lamh longc haaix nyungc. Hnangv nor naaic benx zien korv-lienh ganh nyei fai? Maaih ziex nzunc mbuo liemh mv jangx korv-lienh ganh. Mienh muoz-doic, meih mbuo korv-lienh meih mbuo ganh nyei fai? Meih mbuo korv-lienh meih mbuo ganh nyei fai? Gorngv taux ganh dauh nyungc aqv, gorngv taux mbuo ganh ndaangc maah, mbuo korv-lienh mbuo ganh nyei fai? Se gorngv mbuo korv-lienh mbuo ganh nor, mbuo oix zuqc fingx jiez daaih, nyie daaih, haaix nyungc mbuo m'zing mangc, m'normh muangx, nzuih nyanc, zorng hopv, buoz-zaux zoux nyei, se gorngv haaix nyungc zoux daaih maiv tengx mbuo buonv-sin, haaix nyungc zoux daaih mv tengx mbuo nyei lingh wuonh, haaix nyungc zoux daaih hoic zuqc mbuo sin-sei, mbuo oix zuqc simv nqoi naaiv nyungc. Maaih camv haic ziex nyungc dongh wuov mbuo buatc nzueic nyei jauv, mbuo wuov nyanc bieqc hopv bieqc nyei jauv, hoic mbuo nyei buonv-sin, hoic mbuo nyei hlan, hoic mbuo nyei piom, hoic mbuo nyei mba'nziu. Mv deix naaiv, se gorngv meih mbuo korv-lienh meih mbuo ganh nor, meih mbuo zungv zoux jienv mingh aqv. Se gorngv meih mbuo korv-lienh meih mbuo ganh, nzuonx mingh meih mbuo zungv oix zorqv meih mbuo nyei in-mbiaatc buov guangc nzengc mingh. Mbuo oix zorqv mbuo nyei in-ndongh piqv zoux ziex maengx mingh. Mbuo oix zorqv mbuo in-dang ga'lorqv mborqv guangc nzengc mingh. Mbuo zorqv mbuo nyei diuh gorngv, diuh ong mborqv huv nzengc mingh. Se gorngv mbuo korv-lienh mbuo ganh, yie ndouv meih mbuo, yie ndouv meih mbuo, nzuonx mingh hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo mv korv-lienh mbuo ganh nyei, haiz gunv zoux jienv mingh, gunv zoux jienv mingh, mv daaih hoic jienv meih mbuo ganh mingh hnangv, da'mv haih duqv longx. Taux yie nyei nzauv fanh ziu mbiaatc nyei oc, nzauv nzaaih nyei oc, laatc zuqc mbuo gengh mun nyei oc. Mv baac weic haaix diuc, mienh muoz-doic aac, yie hnamv haic meih mbuo, yie korv-lienh haic meih mbuo. Yie mv oix bun meih mbuo dorh haaix nyungc มะเร็ง, dorh haaix nyungc cancer bieqc meih mbuo nyei sin daaih nyanc meih mbuo, hoic meih mbuo. Tin-hnoi mingh taux tin-dorngh wuov, yie yaac buatc meih mbuo yiem tin-dorngh wuov, mbuo mv maaih zingh nyeic yiem tin-dorngh aqv. Zingh nyeic nyei dien hnangv. Maaih ziex dauh Giduc mienh ziangh seix zaangc, taux guei seix nyei ziangh hoc, laengh laengh gaengh gaengv nyei bieqc tin-dorngh. Tin-dorngh wuov maiv maaih yietc nyungc zingh nyeic bun mbuo, weic zuqc mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo mv duqv liouh yietc nyungc zingh nyeic yiem tin-dorngh. Mbuo kungx bun zuiz longc mbuo hnangv. Mbuo zoux zuiz nyei nouh hnangv. Setv mueiz nyei ziangh hoc se naaic, mv maaih yietc nyungc longx nyei yiem tin-dorngh aqv. Maaih Giduc mienh fih hnoi nyei tin-dorngh ziangh hoc mbuo oix buatc. Maaih mienh laih ganh gaeqv yietc tin-dorngh hnangv, maiv maaih zingh nyeic liouh. Meih mbuo oix hnangv nor nyei tin-dorngh, mv maaih nyungc haaix zingh nyeic yiem wuov bun meih mbuo fai? Tin-Hungh dingc ziangx nyei ziangh hoc bun mbuo mv gaengh caux meih mbuo gaanv jienv jangv mbuo nyei ziangh maengc hnangv deix mbuo duqv mingh tin-dorngh Ziouv deix fai? Hnangv naaic, tov bun mbuo fingx aqv. Tov bun mbuo nyie daaih aqv. Tov bun mbuo hoqc korv-lienh deix mbuo ganh maah! Se gorngv mbuo hoqc korv-lienh mbuo ganh, haaix nyungc dorh mbuo zoux zuiz wuov, mbuo zuqc gaanv jienv dingh. Ih zanc gaanv jienv dingh, mv zeiz njang hnoi, mv zeiz yie aengx buov douc yie maaiz duqv ziangh lui nyei yiem yaac yie zuqc mingh, yie zuqc buov dangh yiem jui yiem yaac nzengc, fai yie maaiz duqv ziangh ndunh in daaih yie zuqc mingh buov dangh ndunh in nzengc, yie maaiz daaih dingh maaiz daaih guangc fai? Mv zeiz hnangv nor aqv. Haaix nyungc wuov baac deix mbuo nyei buonv-sin wuov, mbuo funx gorngv naaic benx mbuo nyei win-wangv, gaanv jienv liuc leiz su mingh. Se gorngv mbuo maaih korv-lienh hnyouv mbuo ganh, mbuo zungv oix hnangv nor zoux. Mbuo yaac korv-lienh nyei jauv haih hinc cuotv yiem waac caux eix leiz. Hnangv yie gorngv nor, gorngv taux hnamv joux waac naaiv, se gorngv, se muangx gaax yie gorngv deix waac, gorngv norm hec nyei, yie hnamv meih, buo joux waac hnangv. Yie hnamv meih. Mbuo gorngv nyei naaiv, mbuo mangc, mangc yie nyei hmien, muangx yie nyei waac oc. Yie hnamv meih. Qiex hnangv nor, yie hmien nor, yie hnamv meih. Ninh nyei eix leiz hnangv nor, aengx ganh hiuv nyungc, yie hnamv meih. Hnangv nor daaih doqv deix buo joux waac yie mv hiuv deix aqv. Yie hnamv meih. Doqv deix buo joux waac, buo nyungc qiex, yie nyei hmien hinc buo nyungc eix leiz. Mbuo oix haiz haaix nyungc? Mbuo oix buatc haaix norm fangx zeiv? Maaih mienh dorng jaa daaih ziex ziepc hnyangx aqv, gorngv joux waac yie hnamv meih naaiv gorngv mv cuotv. Gengh maiv haih gorngv mv cuotv. Tin-Hungh gorngv duqv nyei, gorngv yie hnamv meih naaic, gengh gauh mv fungc aqv. Janx gorngv mingh heuc janx-mor baeng nyaah zungv gauh hungh hec deix yie gorngv joux waac, yie hnamv meih naaic.